მარი. ხა გოკითხე დო იმენ. მარი? ე. სკან ჸოროფილს მუ ჯოხო? მა ვამჸუნს ჸოროფილი, მუ გიჩქუნა თქვა. მა რჸუნს მიჩქ. ვაგიჩქუ. მიჩქ. მა ჸოროფილი ვამჸუნს, ენა გიჩქუნო? მა პირიქით მიჩქ, მუჭო ჸოროფილი რჸუნს. მარა ბების დიდ სარკე უღუნო, მა თინ სარკე ვამიღ. ანდრია სარკე გომიტახა. ვა, ართ შეკითხვა მიღ. სარკე დო ჸოროფილი მუს მეურე, სარკე? არა, ვამჸუნს, მავარაცი. მა მუ შკას ვორექ ასე? ჩქიმ ბების ქობძირანქ მუშას თუინა. ბოშ, ბები მუ შკას რე, მა მოინტერეს, სკან ჸოროფილს მუ ჯოხო. მა ჸოროფილ ვამჸუნს. აბა სკოლას გეფჩინებაფეთია მა დო მარი დო მანგარო ქიმეჸოროფუავა. მუშენ? მუჭო ხო მუშენ, ქიმეჸოროფუავა, ქობძირი აბა დო თოლიშ სინთე მემდინუავა. მუშენ? ართოშ გირზღაბრენია. მუშენ, მა ხოლო მუჭო დო. მა კი მყუჩა ბების ქობძირანქ. სკან ჸუჩა მუშა ურ? უკულ თავდა ქუმურქ. ა, სკან ჸოროფილს ქიძირუანქ დო უკულ მოურქ აშო, ხო? ო. აჰა, აბა. უკულ ბების ხოლო ქიბძირუ. ა, დიო ჸოროფილს დო უკულ ბების, ხო? ო. აჰა. აბა ჸოროფილი ვაპუნსია? ტყურა მაღორ, ხო?